È campà quì sempre in Merusaglia, nant'à RCFM, Merusaglia dunque chì ci accoglie sta settimana, è oghje emu à ritruvà un persunagiu di u paese, si pò dì cusì, una di e memorie, si chjama Francescu Santini. France Bleu, RCFM. Allora, eiu mi chjamu Francescu Santini, sò di Casa Romani, di u paese di Merusaglia, a pieve di Rustinu in Castagniccia. È quandu era zitellu, aghju chersu trè miraculi à u mo Sant'Antone. U prima miraculu, ch'o sippii u peone di u mo paese. U secondu votu, diceraghju, ch'o mi maritessi in paese. È a terza grazia, ch'o sippii babbone di a mo ghjuventù, ch'o sippii babbone di a mo ghjuventù, ch'o prufitti di u mo figliulinu, perchè u mo poveru babbu era in culunia è si pò dì chì s'hè maritatu tardivu è si n'hè andatu primaticciu, à 60 anni a s'hà fatta. Dunque, chì vole ch'ellu mi manchi, postu chì tutti i mo sogni sò stati cuncessi. Peone in u mo paese, à u pede di San Petrone, aghju avutu a furtuna di maritammi cù un persicu fiuritu, Bastiana, chì hè nata ella in u so paese di A Porta Ampugnani, è m'hà colmu à figlioli, mi n'hà datu trè, è in più avemu cinque figliulini, è ancu s'è l'usi sò persi, mi ne possu vantà chì a so prima lingua, i mo figliulini, hè stata a lingua di mamma, è avemu un ghjocu, una lege trà di noi, di parlà chè corsu, è s'ella scrocchia una parolla pinzuta, avemu un ghjocu, ghjustu appuntu, o Ghjuvetta. Si dice cusì: hai parlatu francese? Pinzù, ratazzù, dalli un calciu è collu in sù, ùn falà più. Guarda, o Ghjuvetta, a fiacculella di a speranza hè sempre accesa. È bè, a scrittura, a scrittura, bè, da l'età di 12 anni aghju ricoltu tutte e parolle è fole di babbone è di i mo vechji. È n'aghju fattu un libru di più di 400 stalvatoghji, 80 per centu, diceraghju, castagnicciai, 10 niulinchi è 10 astri di tutte e pieve di Corsica. Ci seranu un pocu di fole in buleghju. È ci aghju ficcatu in ogni fola tuttu, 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 vucabulariu, espressione, detti, pruverbii ch'o cunniscia. À a fine d'ogni fola ci sarà un lessicu di più di 50 parolle, di sottu scala è di sottu raga. Allora, o Ghjuvetta, chì mi piace u chjam'è rispondi, nò? Allora ti ne facciu una, à l'attu presente, diceraghju. Ti pregu a bona strada, o caru lu mio Zaccaia. A dicu in puesia, ancu s'o sò pocu di vaglia, facciu u chjam'è risponde. Guardate, sò nantu à l'onde. Emu à cuntinuà à spassighjà in u paese di Merusaglia dumane. Dumane emu à parlà patrimoniu cù u cunventu San Francescu. Ne parleremu cù Michele Santini. À dumane dunque per a seguita di Campà quì in Merusaglia. France Bleu, RCFM.